Ite babaki sa, wawa henay kaku, masaupu ku babaki, mahiza sa mipalamal, misangizu sa mihini ku babaki mibetik. Mihiya tu, hiya tu babalaki, mahiza, ya nay sa mahiza sa malimulak tu sa tu sa, mibehkat ku kapah, mibehkat kami. Ya nay ku kala sa, halala nu kaka nu selal, patelen kumu nay ku kala, ya cikala sa, ha sa pakaulahan. Mahiza ku tayane, u sining masa ci ila sa, ay sa, katayni sa pahaya nu babaki, wa, cikala kisu, macemut kisu sa ku babaki taya. Mahiza ku wayway aku, mahiza sa, te masa sa, anu masaupu ku milisin haw, ya sa cama ku sa, kata atu miliza, niya maku cikaka aku, ance pele sa, anu nu kapah ku kasuy, pataluma' sa kapulungan sa, uzala tu kasuy sa, ite niya ku wasul, wasul, u kasuy ku sakauzip, hang. Niya ku sulay suy, u nanum, minanum, tebun. Taya mahiza kasini sa ku, niya ku ya sa, u patang, niya ku bakici patang minanum. Mahiza ku babalaki haw sa ku, mahiza ku wayway ku milimulak sa ku pinang sa, mahiza amin. Ha, sa tali sa babaki malipah tepad. Mahiza kiya katinengan aku nu babaki sa, nu misaepah, mahiza sa, pacakay tu epah talupiciw, bakici, milatay ka adidi, ya bakici sa miasal tu bakici u epah taluay sa takid. Mahiza ku adidi anay, liw sa, mahiza adidi henay kaku, lisin ku baybul. Mahiza sa ula ulam nay ku Zikuc sa, ay sa, iza Kasumbanay. Tatama. Tatama sa, u nu tatama pamayan, u muhiya ku hiya nu tatama, bawasa ku tatama. Ayaw nu milalikid ku niyazu' sa, izaw ku lisin tu ni u pibetik tu ni u i pabaway, Hang, pabaway pibetik, ya. Izaw haw, u canacanan ku sapatata, tu sapakan tu i pabaway? Anu ayam tu, anu u paza tu, anu hakhak, u canacanan, tunu sa mihiya ku babaki taw ya nay. Hang, mihiya itu pabaway. Mahiza ku nu babaki, mapazek tu. Anu caay ku misaluma' tu sa, hu sa upu sa ku sa misanga' tu luma', mihiya, mahiza ku babaki, misungkit ku babaki tu sakak, pakalahuk sa, miala tu epah, sa amin kiya kapah tu awuk, supu tanu sa tu epah takiday. O, anu pilalikidan. Ha, pilalikidan, mahiza, adidi henay kaku. Sapi sa, u sapiya tu epah sa, baba ku kakaka babaki. U, caay kahamin sa, sipayan sa tu babalaki. Aya sa ku babaki, amana muwa. Caay pisimsim isu tu nu ayzaay a zikuc, kapah balucu' isu. Mamana mu ta si ka tu ayzaay masa. Ayzaay haw? Haw. Haw, kapah tu u Sakizaya, aya, Sakizaya kami haw. Haw. Haw sa. Haw, uni satu, ya u dadiw. Haw. Uni u kungku. Haw, kungku, haw. I ayaw sa, u tengil isu tu nu kungku tu nu cuacuay babalaki sa. Haw. Katinengan sa aku, pakungku amay. Madeh kami mitengil tu kungku. A, kungku nu babaki. Hang, anu canan ita kungku nu babaki sa, kita u pinangan sa, sinanutan kamu adiwawa, kamu nu wama namu sa, pitengil tu kamu nu babaki. Amana paculi haw, kalaluk misakaw sa ku kungku nu mikeliday tu ya limulak. Sa anu canan ku ya sa, kalas sa kita, u ya, anu canan ku mahica sa, tayza ta mipadang sa babaki, mahizaay ku kakawaw ta sa, anu canan tu, anu mipati tu luma' kaku sa, misakamu tu linciw. Kada sa hang sa, ya tu nu linciw mipahusu, kami mililiw sa, maliput mililiw sa. Ya aca mipatenak ini tu, o, ci ila misaluma' sa, tadi tu sahang sa, kini sa kami tu pakan ku sining. Sa pati tu luma', misakapah tu liliw tu pati nu luma', mahiza taw ya nay, hiyan alikakay. Di tu mahizaay ku kakawaw ta, pa ya sa, nan sa kamapan kaku. Izaw tu kumahan ya ku babalaki haw? Ha, taw ya matengil aku kamu nu babaki. Itini i mibuting sa, u hiya ku nu sadim, misadim. O, u canan a sadiman ku isa? Ya, salang nu sadim sa, malasang ku buting, kami mapatay ku buting. Na icuwa miala tu mahiza sapayu? Ni itidaay, mahiza nu Lipun i tayakay, nipalumaan. O, mahiza u mulangaway haw? Hang. O, masa. Kiya matineng kaku. Ya, ta ku aku sa, ta mibuting kita sa. Wawa henay kaku sa, saba aku kami, mibuting kami sa, sa ku sadim. Ta atengen sa, paatengen, u nda ku kapah, u lucik, pasepel i alanghay sa, pasepel sa, ta cakay il sa, tuktuk sa, pa ya ta puwu sa, matuktuk sa, tuktuk cepat sa mabusuk kya buting, ta sa tamin matewes i puwu kya buting. Sa ku matinik sa, caay kawalak sa, masalami sa, mapacikah tu kami. Catika ya sa babaki, matineng babaki. U sadim. O, mahizaay ku nu itiniay haw. Caay ka pibuting i bayu haw? Itini alanghay haw? Hang, alanghay, i sauwac, mahiza tu. Mahiza tu haw. Uzang, ya ta, mahizaay. U canacanan butingan sa ku tiniay, itini ya alanghay, mahini mibuting, u canacanan a butingan ku maalaay? U ili, u abal. Uzang anu Sakizaya, abal anu Amis, kabus. Hang, hang, hang. Sa, mahiza ku ya tayanay. Mala itu tina tedu ya, kiyu maya. I ayaw itini sa paluma tu ni usuy ku haw? Haw, ya. Cancana a suy ku an paluma ni ayaw itini. Taya sa. Kasumamadan nay sa adidi' henay kisu. Paluma kami tu hiya usang kiya, u tubah, u ciak. Hangkya bida hangkya ya, ta baisa kiya wayway niya. Paluma, balaluk ci kaka aku paluma tu hiya. Wawa henay kaku, kama aku sa miadup tu katanu pabuy nu buyu'. Sa ya hica nu babalaki katabuyu', anu babalaki tu katanu buyu' taya nay. Saket, saket. Sa pay, sa cita ba aca aku taya nay. Bakal aca aku. Nayi' ku dingki, u tinghuy. O, u tinghuy haw? U tinghuy. Sa, cakay kamu, cakay tu simal sa sapatinghuy? Cakay i patiyamay kila simal sa. U babalaki a matineng. Ala kiya tu u tinghuy sa, u cungal hamay. Malanak sa, tudah kiya mungkin sa, pahiyan i cungal sa, hiyan sa, pak, makituntu. Hiyan sa, pasapat, pahiyan sa, pazeng tu tinghuy sa, pasait, malikat tu. Mahiyan, mabali sa caay kapaneng, mahiyan na cungal. Mahiza ku katineng nu babalaki yu. Pina Mingku ku nanin ta sidingki itini i Maibul? Ta katayni dingki ta nanasay ka mamalahatay ka ku nanen kiya? Wa, 50年 haw? 差不多50年 kiya. Sidingki ku itini. Hang, dingki, hang. Anu i tawya, canay kasanga' kina zazan sa. Canay. Sa, hica anu mutayza i ciba itini i patiyamay sa? Hica namu katayza? Hica namu tayza? Muculil kila tay patiyamay kila. Misapaya sa, kapasa. Mihiya tu zazan, na zazan. Hang. U tida a sinimpa ya du ya yakuba. Izaw tu ku nademiadan haw, pabintu haw? Nayi' kisa ku nademiadan. Nayi' ku nademiadan. Mahaenay tu ya isaw, misanga' ta tu zazan. Sakanga'ay sa culil nu zazan sa, tawya nay. Kadihian tu haw? I tawya nayi' ku ising sa, u mapalaway izaw. Kaku adidi' henay haw sa. Kala imelang kaku, taya sa haw sa. I tawya babalaki sa, izaw ku papah nu paza'. Wawa de sa, micah picudat kaku, pes, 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 kapah tu kaku yu. Mahiza tawya nay, miliwaba tu kita tu ya babalaki. U ni sa tu, u ni, u hiya, u sikawasay ku minga'ayay tu imelang nita u? Sikawasay minga'ayay. Izaw itini haw ku sikawasay itini i Maibul haw? Da, da tu, ka ba. Kasumamadan izaw haw? Ay. Kasumamadan izaw haw siku. Wa, za da tu. Sik haw. Naizaw tu i ayaw sumamad. Izaw. Haw. Izaw i tawya. Anu izaw tu ku imelangan nu luma' sa, awawan tu namu kiya i mahiza? Mahizaay kila. A, tawya nay. Anu nu pihaceng tu ku ni u hiya, u imelang sa, hica namu nu itiniay? Caay katineng kaku, nu babalaki tu caay paka palita penting tu ini. I tawya imelang kaku tu, maya kaku manga'ay nu mapalaway. Ta adidi' henay kaku, mahizaay ku kakawaw. Taka, uta ya ku mahiyaay, batili aku, mahiza. Ya, katihiya tu, mahiza, uka tu, anicay tu, mahiza amin. Hang. Atu u sikawasay ku minga'ayay tu imelang haw? Caay katindengi ku basu. Caay kasat ku hikebe. Caay kahiya ku piyaw. Ayza i, ayza izaw tu ku ising sa, icuwa kamu paising? Paising kamu sa. Itini Maibulay icuwa paising? Itida sa kami 衛生所 i yakuba. Anu pihaceng tu i, pihaceng. Kaitaw tu. Anu kata sa, tay Hualien, 門諾醫院. I Kalingku tu haw. Wata sa ili, namakay ta ku ti i Hualien. Muna iyan ma, na mahati kaku i Taytu, mipungkangay kami haw. Na paising ku sa, miyat ka sa pensa, mikalat. Ala, sa ina sa, muwangic kaku mina. Ya sa kaya kada muwangic, mana muwangic mina kaku ci ina, anak kaya kada buku. Aya sa ta, ya sa ci kaka ku sa ta, paising ta, muna iyan sa ta i Kalingku kaku. Na mabaliyus itini haw i Maibul haw, i ayaw? Yo. Tabakiay a baliyus. Haw, yo. Sa. Sa ku baliyus. Sa ku baliyus nu itiniay. Wata keseng ku baliyus. Tayus ku baliyus mangli ami ku kilang, ku luma' masiwaza. Baluyu ku luma'. Na ku tika, na ku sulabu, ta sa upah sekenene, ta sa upah ya tu binawlan. O, binawlan sa. Palupu sa, palupu tu mitektek tu tukal sa, misaksak tu lala, tawya ne, uli'ay ku badahung. Ku luma' ta, mahini mabaliyus sa, mapela' haw ku buyubuyu'an haw? Za, mapela' ku buyu'. Alangahayan a. Alangahay sa, tabaki ku alangahay ha. U zazan sa, ku zazan namu sakatayza i Kalingku haw, milakuwit tu alangahay haw? Anu mabaliyus tu ica, anu adi de ku alangahay sa, hay sa, anu hay de ku nanum sa. Tula sa ke sa, anu ku nanum hay de sa, sule sa tay kuahkuah kila. Milakuwit haw. Hang. Mahiza tawya nay. Na tu ku nanum, bala tu nu culay suy. Nay. Tu. Tawya, caay ka sa tabaki ku nanum alangahay ha. Si ninel, anu maninel? Maninel. Izaw tu maninel sa. Cacay lipay kami i putah, malakatay bahaya suku baba kisa. Sangizu, sa Amilika sa, kangkang sa. Mahiza. Maninel i putah, mapuluk i putah, babang. Tengil aku kiyami haw. 民國50多, 57年 sa izaw ku tabakiay a ninel sa kiyami haw sa. Hang, izaw ku tabakiay a ninel yo. Naneng ka. Sa itu ka i luma' muneng sa, minggu babalaki, tayza sa tu i putah. I putah tu. Tengah haw, izaw haw ku mahiniay a ninel haw i? Hang, i putah tu muneng. Izaw ku tabaki haw kiya ninel? Zo, tabaki ninel. Cacay lipay maninel. Ubaw, maca tu kinalala, mapepela' tu ke. Ya, maca piya ku ti labu tu basa, maya ku lala'. Tayanay. Miya tu kasi misangizu i putah. Miliyas kita tu luma'. Cika u sulabu, wah, caay ku lumaluma'. Maluyuluyuh tu kiya. Ha, maluyuh. U luma' niyam isu u tika ya sa, malakatay mawu tu sa, mahtik sa, u calapet sa, hini ku calapet. Haw, si pancu tu. Sa ya pancu tu haw? Nah, ya. U mapatay hane, ina aku mapatay sa ta, tayza pa tamtaw. Ya sa, anu izaw ku lalumaan tu, mahiza niya malekakaay, kaka aku sa, anu si kakaay tu, ya u saba aku sa, mahiza ku tawya nu babalaki, miya sa, kamu wawa sa, mate kaya dah ku bacu, ay sa, hatiza tu kun ka uzip niza sa ku malekakaay. Panahay tu haw? Hang. Izaw ku panahayay? Izaw tu. Tayza tu i hiya haw. Hang. Panahay haw. Hang. Payawan cika sa nay, misa tamin. Kunu itini ay. Pina a demiad kiyami mitadem? Mitadem lima a demiad kiya. Hang. Izaw ku tadem itini haw? I sapat. O ya, sapat iza haw. Mapatah, itaya mukulena ku, itaya na sa. Ayza u ci tu siya, taya mukulena, ya misili tu mapatay, kutkutan labu ha. Tawya nay. Ayza sa u ya tu ci tu siya tu, tudu han tu kunu ayza ya.